Madu Yesu shangai wa sai lam hpe na nna n mu ai Herod hkawhkam. Ngwipyaw kabu gara garai chyeju hpring ai jahpawt manap rai u ga, KBC mu na online lamang kaw nna, manap mungga hpe hkam la nga ai tsawra hkungga ai kanu kawa ni yawng, rau sha jawm n-gun la na matu, mungga a chyum ga npawt hpe shawng ngai hti na re. Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 4, kaji 10 hte 11 rai na re. Ya Herod hkawhkam a lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha Sinpraw mung na Yerusalem de sa du ma ai rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe Sinpraw mung hta e anhte mu lu sagaw ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ra ga ai, nga nna san ma ai. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta? Nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Dai shagan hpe mu mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hpu di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Ndai chyum mungga, Mahte a laika daw kaba 2, ndai mungga hta mahta nna, ga baw hku na gaw, Madu Yesu hpe mu sai, ngu ai ga baw rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, shinggyim hkumhkrang dagraw let dinghta ga ntsa hta shangai chyinghkai wa ahkying ten hta gaw, Israela amyu masha ni gaw, Roma ni up hkang ai kata hta nga nga ai ahkying ten re. Dai ahkying ten hta Yuda mung hpe up hkang ai gaw Herod hkawhkam a ahkying aten rai nga ai. Roma ni grai rai na mazut ai hku na up hkang ai lam hte, ahkaw ahkang hpa n nga sha Yuda masha ni gaw matsan mayan rai nna, sut masa lam, hpaji lam, makam masham lam, lam magup hta dip ka-up ai lam hpe, lam myu myu hku na hkrum hkra nga ahkying ten re. Roma ni up ai majaw, shanhte a asak hkrung lam hta Yuda ni a shawng lam gaw myit mada shara n nga zawn, yak hkak ai myit hkyi pu ba nga ahkying ten rai nga ai. Dai ni mung, anhte amyu wunpawng sha ni, Jinghpaw wunpawng amyu sha ni, Kachin amyu sha ni, majan hpan lam myu myu kata kaw anhte nga pra ra shaloi gaw, myit hkyi pu ba let, dai ni galoi mung tsang let asak hkrung nga ra ahkying ten re. Dai majaw, Israela amyu masha ni, Roma ni up hkang ai kata kaw nga ai ahkying aten hte, dai ni anhte hkrum hkra nga ai, anhte a ruyak tsinyam ni gaw, hkrum kadup ai lam ni gaw, grai shingdaw dat yang, bung ai lam hpe mung mu mada lu hku re. Rai timung, Yuda masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu Meshia shangai wa na hpe sha ala ding da nga. Rai tim, shanhte Yuda gaiwang hpe up ai Herod hkawhkam Yuda amyu rai timung, shanhte amyu masha ni hpe dip up let i, ndai n tara ai hku na, lam magup hku na, grai mazut ai hku up hkang ai kata kaw nga nga ai re majaw, shanhte a asak hkrung lam hta myit mada shara n nga ai lam ni hpe hkrum kadup nga re. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 48 daw kaji 22 hte, Esaia laika daw kaba 57 daw kaji 21 ndai myihtoi ga hta gaw, tara nlang ai ni kaw ngwipyaw lam n nga ai, nga nna Yehowa tsun nga ai. Daw kaba 57 daw kaji 21 hta gaw, tara nlang ai ni kaw ngwipyaw lam n nga ai, nga nna Karai Kasang Yehowa tsun nga ai, ngu ai lam hpe myihtoi Esaia gaw ndai mungga tau hkrau nna myihtoi ga hku na tsun ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, n tara hku up hkang nga ai Herod hkawhkam a lakhtak e, Madu Yesu Hkristu gaw Yuda mung Betlehem mare hta shangai chyinghkai wa sai. Herod hkawhkam gaw Yerusalem mare kaba hkawhkam htingnu kaw shi hkaw dung let, Yuda amyu ni hpe up hkang nga ai. Ndai aten hta, Madu Yesu Hkristu shangai ai aten hta, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, Marku hpaji rawng ai ni marai masum gaw, laklai ai shagan hpe mu ai majaw, grai tsan ai Sinpraw mung kaw na, Yuda mung, Yerusalem mare kaba hte du sa wa ai. Shanhte a chye da ai hpaji hte hpaji rawng ai ni gaw sawn hpan ai shaloi gaw, ndai laklai ai shagan gaw hkawhkam kasha shangai sai. Dai majaw, dai hkawhkam kasha hpe nawku na matu, shanhte, Madu Yesu hkawhkam hpe sa du nawku na matu shanhte gaw grai tsan ai kaw na sa wa ai. Dai aten hta, shanhte myit da hte maren, Yerusalem mare kaba hkawhkam htingnu kaw hkawhkam kasha shangai na re, ngu hku na, Herod hkawhkam a hkawhkam wang de hpaji rawng ai ni marai masum gaw du sa wa ai, ngu ai hpe, ndai Mahte a laika daw kaba lahkawng kaw na, daw kaji langai kaw na hti mat wa shaloi, ndai lam hpe mu lu ai hku re. Rai timung, Herod hkawhkam gaw ndai lam hpe Marku hpaji rawng ni du na hkawhkam kasha shangai sai lam sa san ai shaloi, jet san ai, nga tsun ai, san ai shaloi, Herod hkawhkam gaw myit kahpra ai, da, kabu na malai myit kahpra hku rai nga. Shi a hkawhkam tingnyang hpe kashun na hkawhkam kasha shangai sai. Dai majaw, hkawhkam wang kaw kasha shangai ai kadai nga ta i san jep yu shaloi gaw, kadai mung dai ahkying ten hta hkawhkam wang kaw, Herod hkawhkam wa, hkawhkam wang kata kaw ma shangai n nga ai. Dai majaw shi gaw myihtoi ni, laika ka sara ni, tara sara ni hpe shaga nna myihtoi ga tsun ai hpe tsun shangun ai shaloi gaw, hti shangun ai shaloi, laika hta, myihtoi laika hta, Betlehem Efrat mare kaji kaw, Madu Yesu Hkristu hkawhkam hkye la madu shangai na re, ngu lam hpe hti dan ai hku rai nga. Dai shaloi gaw hkawhkam wa myit hta kahpra mat wa ai. Nye a hkawhkam tingnyang hpe kashun na masha du sai. Dai majaw, ndai Herod hkawhkam gaw, shi a hkawhkam tingnyang hpe kashun ai masha rai yang, kasha shadang sha ni hpe du hkra shi gaw, masha sat ai amu hpe galaw wa re, grai n hkru ai, ngu hpe, Chyum Shingdu labau hta mu lu ai. Dai majaw, dai aten na Kehta hkawhkam tsun ai hta, hpa baw tsun ai ta, nga yang gaw, Herod hkawhkam a kasha tai na hta, Herod hkawhkam a hkawhkam wang kata kaw na wa tai na gaw, shim lam pyi grau naw nga ai. Wa gaw hpum jang she, aten du shaloi she, sat ai naw hkrum na, hkawhkam a shadang sha rai yang gaw, aten n tam ai, manit sakan n lata sha, hkawhkam wa gaw shi myit hta ai zaw n nga sai, myit hta ai n kam sai, n tsen sai, nye tingnyang hpe kashun na shadang sha rai sai, nga yang, shi shadang sha ni hpe shi gaw sat ai lam hpe, masha sat ai amu hpe grai n hkru lam hpe, galaw ai hkawhkam re ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Marku hpaji rawng ni hkawhkam kasha Yesu shangai sai lam hpe sa tam ai shaloi, ndai Herod hkawhkam gaw, shi a hkawhkam wang de nan du let sa san ai rai timung, shangai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe n mu mada lam hpe ndai Chyum mungga hta mu lu ai hku re. Dai majaw, nambat langai hta, Madu Yesu shangai wa sai lam hpe na nna n mu ai Herod hkawhkam. Herod hkawhkam gaw ngai ngu ai tinggyeng myit rawng ai. Yerusalem mare hte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Betlehem mare gaw deng kru ram sha tsan ai, grai ni ai shara kaw, hkye la Madu Yesu, hkawhkam ni a hkawhkam, Madu Yesu shangai wa re. Rai timung, shiga gaw na ai, Marku hpaji rawng ni sa tsun dan ai majaw, hkawhkam kasha shangai sai. Madu Yesu shangai lam chye ai na ai rai timung, myi hte shi n mu lu ai. Dai majaw, Jinghpaw ga malai hta gaw, myi npu na ladi n mu, nga tsun ai. Ni htep ai kaw nga rai timung, Herod hkawhkam gaw shangai wa sai hkawhkam kasha hkye la Madu Yesu hpe n mu lu ai. Shi a n hkru n shawp ai arawn alai hte asak hkrung ai, masu ga tsun ai. Marku hpaji rawng hpe hkawhkam wang kaw gaw n shangai sai majaw, nanhte pru sa na tam mu, mu jang ngai hpe bai wa tsun dan rit. Ngai mung dai shangai wa hkawhkam kasha hpe nawku na re ai. Rai tim, shi myit kraw kata hta gaw, mu tam jang, dai ma Yesu hpe hkawhkam kasha hpe sat na matu myit ai, masu ga hpe tsun ai majaw, shangai wa sai ma Yesu hpe Herod hkawhkam gaw na gaw na timung, shi gaw n mu lu ai, ngu lam hpe nambat langai hku na ndai kaw mu mada lu hku re. Nambat lahkawng hta gaw, Marku hpaji rawng ni marai masum gaw, Madu Yesu shangai sai lam hpe na nna myi hte mu lu ai. Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw laklai ai shagan hpe mu shaloi, grai tsan ai, grai tsan ai kaw nna ahkying aten jaw nna shakut nna tam ai. Shanhte a myit sawn hpan ai hte, shanhte a hpaji hte myit yu shaloi gaw, hkawhkam wang kaw shangai na re, nga sawn shut kau majaw, Herod hkawhkam de wa hkrum ai. Rai timung, ndai kaw n shangai sai, matut na tam mu nga bai pru wa shaloi, laklai ai shagan hpe yu nna, shagan madun ai hku, hkawm ai hku hkan nang ai shaloi gaw, kaja nan hkawhkam kasha Yesu hpe Magu hpaji rawng ai ni gaw mu lu ai hte, myi hte chyaw mu lu nna, shanhte gun sa ai kumhpa aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak jaw let nawku lu ai, ngu ai lam hpe ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai hku re. Mahte daw laika daw kaba 2 daw kaji 12 hta ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu hpe mu na, tinang a myit masin kraw lawang kata hta shara jaw na gaw, dai ni grai ahkyak nga ai. Kalang lang Hkrismat gaw shaning shagu, Madu Yesu a shangai nhtoi birthday, shangai nhtoi du ai. Anhte Hkrismat hta kabu pyaw ai, shang lawm ai rai timung, Herod hkawhkam zawn, tinang a makau kaw nga timung, n mu lu ai, na gaw na na, chye gaw chye na, myi hte n mu lu ai, shara n jaw lu ai ni, anhte mahkoi rai nga a kun? Magu hpaji rawng ni zawn, grai tsan ai sumtsan sat kaw na sa tim, myit makun let, myit mada let, Yesu hpe mu hkra tam nna, shanhte kumhpaw kumhpa sak jaw ai, nawku daw jau ai ni, anhte rai nga ga ai kun? Ndai gaw, dai ni anhte Hkrismat ahkying ten hta bai myit yu na lam re. Dai majaw, ga shadawn langai hpe tsun let, ngai hpungdim da mayu hku re. Kalang mi kanu langai gaw, shadang sha ma langai sha lu ai da ndai. Shi a ningrum ningtau wa gaw hkrun lam hkawm sa taw, dai shaloi gaw, ndai ma a birthday ang ai, shangai nhtoi ang ai shaloi gaw, jinghku jingyu ni, manaw manang ni yawng hpe shaga laika jaw da nna, ma a birthday hpe, la kasha ma ndai, ma kasha a birthday hpe, 2 ning re birthday hpe, grai hkrak hkra galaw na matu shi gaw hkyen lajang ai da, gara lusha seng kaw galaw na, birthday cake gaw gade ram kaba galaw na, gara hku galaw na, mahkra kumhpaw kumhpa ni ra ai mahkra hpe, shara kaw na hkawt shi hkyen lajang ai. Kyu hpyi na, woi awn na sharan hpe yawng shaga da sai. Hpawt ni gaw, ndai ma shi a sha shadang sha birthday rai sai. Dai majaw shi gaw jahpawt jau jau rawt nna, ndai ma hpe gaw, ma woi karum ai numsha hte tawn tawn da hku nga, tawn da na shi gaw jahpawt jau jau kaw na ra lam ni hpe, ndai restaurant i lusha seng kaba kaw hkyen da dai kaw sa yu, atsawm sha gaw hkyen da sai kun, wa yu, bai nhtang wa, grai kyin taw hku rai nga. Mahkra du na hkying 9 ngu ai ten, masat da ai ten du shi gaw, shawa masha ni ma yawng du sai da. Shi mung grai mawn sumli shakya la i, bai hkyen lajang la re na, dai de du shaloi gaw, ahkying ten du sai majaw, ya gaw, ndai kyu hpyi hpawng hpang saga, dai majaw, birthday cake ni mung yawng hkra hkyen da sai majaw, hpung up sara wa gaw, ya, shangai nhtoi ladu hkrum ai ma hpe woi sa wa rit i, ndai shawng gaw shadung nna, birthday cake hte rau kyu hpyi shaman ai lam, nawku daw jau lam hpe hpang saga, ngu ai shaloi gaw, kanu gaw dai shaloi she ga i, shi a ndai kahtan hpe shi kayat na, ngai gaw kaya kahpa she rai sai i, shangai nhtoi birthday ladu hkrum ai kasha a matu myit ai lam, grai hkyen lajang ai lam hpe sha, shi gaw ningshawng tawn ai majaw, shi a ma hpe, o nta kaw i, ma woi num hte kasha hte tawn tawn da na, shakya gaw shakya da shun na tawn da na, birthday madu gaw n lawm ai sha, shangai nhtoi kyu hpyi hpawng hpe, birthday ndai shangai nhtoi hpe galaw hkyen nga ai, ngu na, jahkring mi naw ngu jahkring na, nta de mawdaw gawt na bai wa i, manit gade mi tsan ai mare i, tsawmra tsan ai sha de bai wa na, ma hpe bai wa htaw la, hkyen lajang la shaloi gaw, kyu hpyi na aten mung lai mat ai i, shawa ni mung grai la ra mat ai. Ndai gaw, ngai hpa baw hpe tsun mayu ta? Kalang lang, Madu Yesu Hkristu shangai wa Christmas ten hta anhte shang lawm ai, kabu pyaw ga ai rai timung, birthday Madu, Madu Yesu Hkristu hpe malap kau ai, shara n jaw ai sha, anhte Madu Yesu hpe n mu ai asak hkrung lam hta hkawm sa nga kun, bai myit yu shara rai nga ai. Dai majaw, dai ning na anhte Christmas ahkying aten hta gaw, ya anhte Christmas ahkying aten du wa sai i, Christmas poi hta shangai nhtoi ladu hkrum ai, Christmas ten hta shangai wa Madu Yesu Hkristu hpe hpaji rawng ai ni zawn marai masum zawn sha, anhte gaw myi hte mu lu na, nawku daw jau lu ai, shara jaw ai ni, hkum dingdek byin tai hkra, sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, Madu Yesu hpe mu sai, ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw let, hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai.